Alxir, alxir d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni diɣ ɣur-i, ass-agi-ni akken i wen-nniɣ, i wen-promiɣ, nniɣ-awen ad wen-d-rnuɣ les croquis i xeddmeɣ i les cafétérias, tebɛet-iyi-d ad twalim. Dagi-ni sɛiɣ snat tmellalin, sɛiɣ lkas n sskeṛ, lkas-agi n sskeṛ yettawi 270 grammes toujours, rniɣ-as nnefṣ n lkas n waman, Akka. Xedmet-as le zeste n citron, les croquis ḥemmlen les croquis. Arwit-tt qbel alamma yefsi sskeṛ-nni, ternum-as lkas, toujours c'est le même verre, s wacu qaseɣ ayen nniḍen, n zzit. Après, bdut-as la farine, balakut, balakut, dagini, la farine, les croquis, mačči am ugaṭu-nni. Xeddmet-as ciṭuḥ, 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 neɣ mulac ad wen-d-iḍeqqer akk zzit-nni, rniɣ-as dagi taɣenǧawt n bicarbonate. Taɣenǧawt n bicarbonate. Ma la bicarbonate alimentaire. Rnut-as la farine, rnut-as la farine, rnut-as la farine, alamma d la fin, ternum-as imir-n takit 20 grammes, 20 grammes n la levure chimique, la levure chimique-agi n bijou-agi, teẓram-tt rxiset, yerna a ma yecbaḥ-itt i les gâteaux, ma nniɣ-awen ay ack-itt, ay ack-itt. Kemmlet-as, arwit-tt akkagini. La pâte-nwen, teẓram amek i ilaq ad wen-d-teffeɣ? Ilaq ad wen-d-teffeɣ am tin n les sablés. Twalam tin ara nxeddem n les sablés, ur ilaq ara ad tilqiq, ur ilaq ara ad teṭṭef iman-is, bac akken ad wen-d-ffɣen les croquis-nwen d ttewḥid. Hat-a kan la tettwalim, rnut-as akkagi la farine. Après, acu ara s-xedmeɣ? Ad ṭṭfeɣ, par exemple, 70 pour cent n la pâte-nni, 30 pour cent-nni i d-yeggran akkenni, ad s-xedmeɣ taɣenǧawt n lkakao. Twalam-iyi-d après amek ara tt-serseɣ? Serset-tt kan, xedmet-tt kan akka deg isuftas-nwen, ḍelqet-tt yerkulli, après terrulim-tt-id, walit amek i d-yeffeɣ ururu-nni, ad t-serseɣ deg uplaṭu-inu. Dagi tzemrem, mi ara yili i wexxam, xedmet tlata iruluyen akkagi, tlata n les rubans akkagi-nni. Nekk dagi pour les cafétérias xedmeɣ sin kan, bac akken ad imɣuren. Acu xedmeɣ, isem-is, ṭṭfeɣ-d lqahwa, ṭṭfeɣ-d lqahwa, lqahwa la presse, rniɣ-as taɣenǧawt n, rnut-as ciṭṭuḥ n lkakao, azal ur nessexṣar ara tamellalt ad s-tt-nernu ufessawen, ay axir-aneɣ akkagini, isem-is. Ad nerbeḥ tamellalt-nni, ay axir, akkagi s lqahwa-agi, même leggu, yettak-as ay ack-it, ma xedmet-as akka s tferciḍt kan akkagini, yuɣ lḥal lfur-inu ceɛleɣ-as à 180. Akka. Toujours qqareɣ-awen, ur ttaǧǧat ara les gâteaux-nwen ukessar. Salayet-tt akkagi d asawen, ad ten-nerr ad wwen, mi d-uɣalen d izeggaɣen akk, ḥadret. Akken kan dagi ara ten-id-tekksem, ɣiwalut gezmet-ten. Ɣiwalut gezmet-ten, parce que lukan ad ismiḍen, ad croquin, ad ttektekkiten yerkulli, ur tezmireḍ ad ten-tqelbeḍ. Imir-nni, qelbet-ten akk akka. Ma ur ten-teqlibem ara akka, ad ten-terrem d izewwiɣen, ur ttwasemman ara croquis. Neɣ mačči ad qqimen akka, ad qqimen d agaṭu, ad qqimen d agaṭu kan, ilaq ad ten-nerr ad wwen di snat n leǧwayeh. Twalam-d, atan twalam-d d l'image-nni ara d-iheddren, mi yewwen deg yiwet, ad ten-id-qleb diɣ ɣer lǧiha nniḍen. Ihi, ssarameɣ teɛǧeb-awen, tanemmirt-nwen.